Ya ndai lang bai tsun dan na gaw pau a lam re. Ndai pau mung anhte wunpawng sha ni dum hkrat wa ai kaw e, grai, i e, n dan n dawng gaw re, rai timung, ndai mung anhte wunpawng sha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai madum sumpyi pyiman langai mi rai nga mali ai. Hpa majaw re ta ngu shaloi, ndai pau hpe gaw anhte grai dan dawng ai hku nna, grai rai na, i e, ndai gaw malawng ga gaw anhte shana, yuptung, nsin, i e, grai, rai tim, dai ni gaw anhte prat a majaw, anhte a makau grup yin gaw e, noise, i e, nsen ni, grai noise grai nga mat sai. Moi gaw, sanhkye ngu mung n nga, mawdaw ngu mung n nga, hpa mung n nga, dai majaw, shana, nsin sin wa magang, shingran katsi magang re re. Dai majaw, jawgawng la ni pyi gaw htaw shan sa wa ai hpe tsawp sha na, shanhte na hta, dusat ni ya ten hpa baw galaw nga, gara kaw u lun lung sai, gara kaw u yup lung sai, i e, gara ndai nga hkan sha ni nga, gara hte nga kaba lung sai, mahkra na, dai daram du hkra, i e, Karai Kasang a hpan da ai shingra hpe e kung kyang ai. Rai tim, dai ni na ten hta gaw anhte ndai jak rung jak rai, i e, anhte a ganghkau ntsa gaw mahkra nsen gaw mahkra kayau mat sai, kadu mat sai, mungkan gaw. Dai majaw, anhte tsawmra sha myit maju jung na sha madat yang gaw, pau nsen hpe na lu na matu, kaji mi gaw yak ai hku rai nga. Rai timung, ndai pau gaw, moi de na ni gaw, shada da anhte matut mahkai ai lam gaw, i e, ndai pau ni hpe e sharin hkam la ai, grau na gaw anhte a, ya anhte manau hpe e manau htingnu gaw gap hkra di na anhte nau ai ngu, dai manau htingnu kata gaw, anhte dum wa ai shaloi du hkra gaw, dai manau htingnu gaw, gaw kai wunpawng sha ni hte seng ai, musician ni n ga le, i e, wunpawng musician ni gaw, dai kaw hkum ai rai nga. Larung e, piri ap e, sumhkran e, i e, pilang e, dumba e, mahkra, htu ren, wunpawng sumpyi mahkra dai kaw la sa na, dai manau htingnu kata kaw she, anhte gaw, dai manau nau ngut nna hkring ai ahkying aten hkan, shana hkan shanhte jahta chyai let, dai kaw laka dat ai ni mung dai kaw ka ai, majan jan ai ni mung dai kaw jan ai, i e, dai hku nna shanhte ginlen hkat ai shada da. Rai nna dai kaw myit lawm ai ni yawng, dinggai dingla yawng, dai hku ma kaji yawng, dai kaw tsawm sha yu la, madat la re hku nga, ngai mung dai kaw lawm ai hku rai nga, ngai hpa mung n chye ai, i e, rai timung, dai gaw kaji kawa ni dai hku shangun re, nsen ni hpe tinang na dep kadat ai, mu dep kadat ai daram hpe, dai ni, dai a majaw mung ndai ni hpe loi mi lu mazing ai lam re hku rai nga. Nang gaw ya dai ni na anhte kashu kasha ni gaw dan re mu, shanhte sa mu la na shara n nga mat sai. Nang gaw grau nna gaw anhte ndai pau gaw n dum ai law malawng anhte nsen n na ka mat sai, i e. Dai majaw, ya, ndai pau hpe anhte grau nna gaw magri pau ni nga ai, ndai kawa pau kaw pyi gaw hpan masum daram nga ai, i e, ndai maichyu pau, pau krawk nga ai, i e, ndai shaman kawa ni hte, shaman kawa hkraw sese re ni hte, krak ngai a ndai hpe atsawm sha n dum, shi hte fit byin ai n dum gaw lup rai na, ntsa gaw n gap htep di na, dai hku zing ai rai nga. Kaji kawa ni dai kaw she, htunghking ndai anhte maka ni hpe tsawm hkra, grai tsawm hkra bai ka kaw nna, grai hkrak hkra lang ai madum sumpyi langai mi re. Rai tim, dai ni gaw anhte nau n na ga maw wa sai. Nang gaw shingran katsi ai ten dum ai re majaw, shi gaw shana du wa magang, shingran katsi magang. Nang gaw, shanhte gaw dai nla dap kaw sa ai ahkying aten hta e, shanhte gaw ndai pau nsen ni, kadai gaw kaning nga shangun ai, kadai gaw kaning nga dum ai ngu, dai gaw shanhte a lut lu ai. Dai majaw, i e, ndai gaw, tsaba na pau nsen rai nga, ha! Shanhte na communication matut mahkai hkat ai, i e, i e, matut mahkai hkat ai gaw, anhte lang ai, i e, ndai gaw, agu tu rai ring nga, n shut sai, i e, tsawm sha madat ai, n shut sai, agu tu rai sai, dana gaw, pru nan pru ra sai, dai hku la, i e, rai gaw, manang wa na hte manang wa na shut hkat na lam mung nga hku rai nga ai. Dai majaw, ndai anhte a pau ndai mung, shanhte a ndai mahkawn shabrang ni a matut mahkai ai lam langai mi gaw, i e, dai gaw atsawm, aw, zatoi, hpa baw mi tsun mayu kun, i ndai ginhtawng gaw rai ga mi nga kun, dai gaw pru wa, pau nsen hpe jaw dat jang, i e, dai nsen hpe madat dat, dai hte ndai gaw tsaba nan rai sai, agu nan rai sai, agu tu nan rai sai, aku la nan rai sai, dai hku na shanhte a matut mahkai hkat ai kaw lang ai madum sumpyi langai mi re ai lam hpe chye lu ai. Rai gaw, dai ni na anhte ahkying aten hta gaw, anhte kashu kasha ni nau n chye, nau n mu, nau n na ga mat sai re majaw, ndai mung ngai hku nna na dep hkap ai daram. Ya, ngai tsun nga ngu mung, anhte kanu kawa ni, kaji kawa ni, dai hku tsun hkrat wa rai nga ye. Dai majaw, Pau Nsen, gara wa gaw kaning nga shangun ai, gara wa gaw kaning nga shapyaw ai, dai nsen wa shanhte kaw htak rap, memory stick kaw bang da hpa, dai majaw, ngoi ai hte nan gaw, ye, ndai gaw kadai na nsen re ngu hpe shanhte atsawm sha chye ai ye. Ya ngai dum ga nga jang gaw, ngai gaw Hkapra wa na nsen re na hku rai na ye, ya anhte, ngai hku na dep hkap ai daram, rai gaw, ndai Pau Nsen mung, Pau Nsen shi shi namchyim gaw, shi shi laksan nga chyalu re ngu, rai gaw, ndai ya, na na, na na kun gawn je, mai byin ai daram gaw, Nsen hpe she na dum dan na re ngu. Ndai hku na dum ai re ngu, rai gaw, ndai hpe mu ga, shi a madung gaw ndai hpe, ndai gaw atsawm sha ngang hkra jum kau ai. Ngai nan, ndai kaw na nsen hpe, ndai kaw na shi na, ndai Pau Si wa gari ai shara, ndai kaw e gat mai ginlep shakap ai, ndai gaw shi Pau Si gari ai pyaw na matu rai nga, ndai mi latsa lang sha gari ai rai yang, ndai bai shakap dat sa yang, shi na, ndai hta nga lai ye, shi na gari ai gaw grau na, ndai bai namnak sharawng ya ye, grau na bai karum ya ai lam re hku rai nga. Rai gaw, ndai Pau, ndai kaw na gari ai ndai hpe she anhte n-gup kaw na pru wa nsen hte shapraw kawut dat, marun dat nna, key gaw mahkra tinang a kraw kata kaw re hku rai nga. Dai majaw, shi a nsen, ndai gaw tinang shapraw mayu ai nsen kaning nga pru mayu yang, kaning nga hku na nang de anhte gaw, ndai nbung hpe jaw ra hku rai nga. Dai shaloi she, anhte a Pau Nsen gaw pru wa ye, do. Wa gaw, do re nga jang re ye. Grai nem ai hte chyawm gaw nau n du ai, rai timung, ndai shi gaw free key mungzan gaw re, yang gaw shi hpe, ndai ra, na gaw, wora nsen langai mi hpe shi gaw na gaw lu rim la dat ai hte rau, dai nsen hte ye, na ni nan, na ni nan, na nan nan, na nan ni ni nan, na nan nan, na nan nan, ndai hku na, shi a nsen ni hpe tinang shangun mayu ai key, ndai nsen hpe na gaw lu rim la dat ai hte rau shi gaw, hpung ni byin ai hku rai nga, rai gaw, ngai hte langai a dum ai shapyaw ai lam ni, ya ndai hpe dai ni na anhte a ndai mungkan madang dep ai music instrument ni hte bai madum sumpyi ni hte anhte gumhpawn na mung, ndai mung mai jai lang ai, Karai Kasang hpe mai shakawn ai madum sumpyi langai mi rai nga ai ngu hpe mung shachyen ya let, ndai Pau a lam hpe gaw, ndai daram mi ngai mu dep na dep dat ai daram hpe tsun dan mayu ai hku re.